Ok. Hǔn ɖo xixa mɛ 7gɔ́ kpódó Ça doit rester comme ceci et regarder moi. Eh bon, peut-être comme ça, ça peut me déranger, mais c'est pas grave. Hǔn, mǐ xa xixa mɛ 7gɔ́ kpó 8gɔ́ kpó. Gbɔn xixa mɛ 7gɔ́ kpó 8gɔ́ kpó, nǔ e é ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖíe: é ɖɔ: Mi flín Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó, kpódó to e sɛkpɔ́ yě lɛ́ɛ kpó. To énɛ́ mɛ nu lɛ́ɛ wa nǔ wɛnsagun énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔhun; yě lɛ́ jó yěɖée dó nú agalilɛ kpódó hɛ̌nnúwiwa kpó. To énɛ́ mɛ nu lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ zo mavɔ mavɔ dó ɖo tó dɔn nú yě wɛ. È ɖo tó énɛ́ ɔ́, zǎn énɛ́ ɖíe lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́, mɛ̌ ka ná flín mǐ xó ɖě mǐ ɖɔ dó akpáxwé énɛ́ ɔ́ jí ɖo azǎn énɛ́ ɖíe lɛ́ɛ ɔ́, mɛ̌ ka ná flín mǐ? Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖe bó ná flín ǎ. É bló ɖɔ mǐ sún xó dó jɔhɔn mɛ kpowun nɛ́ mɛ. Din ɔ́, ɖěe mǐ ka xa nǔ ɔ́ din ɔ́, mɛ̌ ka mɔ nǔɖé ɖ'é mɛ bó ná ɖɔ nú mǐ? Hɛ̌? Mɛ e ɖo Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ yě bló? Alɔ mi yɛtɔn ko kló. Alɔ hwihwe lɛ́ɛ ba nɛ. Mi gbɔ yí sin, mi gbɔ yí sin. Bɛlvi. Ɛhɛn. Mi ɖɔ n'i. Ɛlɔ Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó ɔ́, nǔ ɖětɛ́ yě ɖe lɛ́ɛ dó sí? Ɛhɛn. Eo, mi ɖe mɛ ɖokpó. Mi ɖe volontaire ɖokpó. Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó, étɛ́ yě dó sí? É sɔ́ flín a? Bon, ok. Oui. Toxo énɛ́ ɔ́, yě nɔ wa nǔ blíblí. Tɛ́ ka nyí nǔ blíblí yě nɔ wa? Ényí nǔ bɔ yě bló, yě wa nǔ káká bɔ é ɖɔ jǒnɔ wá to ɔ́ mɛ. Jǒnɔ wá to ɔ́ mɛ bɔ yě nɔ fínɛ́ bó ɖɔ yě ní bɛ́ jǒnɔ lɛ́ɛ tɔ́n, bɔ yě ná mlɔ́ ayǐ xá yě. Ahán. Yě kpó jǒnɔ lɛ́ɛ kpó ná mlɔ́ zan ɖokpó jí kpowun ɖɔ yě ɖe a? Yě ná dó xó xá yě. Ahán. Jǒnɔ ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka? Nyɔ̌nu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ? Súnnu lɛ́ɛ, súnnu lɛ́ɛ. Ahán. Bɔ gbɔn nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Mawu dɔn tó nú toxo ɔ́. Bɔ lě Mawu ja dɔn tó nú toxo ɔ́, é dɔn yě jí kpowun, bó wlí tó yětɔn, bó jɛ dindɔn jí lě? Bɔ nɛ̌ é bló gbɔn? Mawu vívá toxo ɔ́ kpódó myɔ kpó. Mawu vívá toxo ɔ́ kpódó myɔ kpó. Wɛ ɖɔ nú mi ɖɔ Mawu nɔ dó ba nú, Dieu punit le péché. Ɛhɛn. Mawu nɔ dó ba nú mɛ nú è hu hwɛ ɔ́. Hwɛhuhu ɔ́, Mawu nɔ dó ba tɔn nú mɛ. Mawu nɔ dó hwɛhuhu sín ba nú mɛ. Hǔn é nyí ɖɔ ɖěe mǐ ɖo fɛ́nú mɛ din ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ nǔ e jló mɛɖé ɔ́, mɛ ɔ́ ná wiwa wɛ ǎ. A wa ɔ́, nǔ e jɛ gǔdo tɔn ɔ́, a ka ná mɔ. Énɛ́ gúdo ɔ́, xó tɛ́ wɛ xixa mɛ 8gɔ́ ɔ́ ɖɔ nú mǐ? Étɛ́ xixa mɛ tántɔngɔ́ ɔ́ ɖɔ nú mǐ? Xixa mɛ tántɔngɔ́ ɔ́ mɛ bɔ mǐ ɖo azǎn ɛnɛ ɖíe. É ɖɔ: Alɔkpa ɖokpó ɔ́, é wɛ mɛdídá lɛ́ɛ nɔ wa nǔ gbɔn. Dlɔ̌ e yě nɔ kú lɛ́ɛ nɔ dɔn yě, bɔ yě nɔ dɔn agbaza yětɔn blí. Yě sɔ́ acɛkpikpa Mawu tɔn dó mɔ nǔɖé ná ǎ, bó nɔ zun nǔɖíɖó súsúnɔ e ɖo sɛ́xwé lɛ́ɛ. Hǔn é ɖɔ nú mɛɖé ma ɖo jǐnjɔ́n fínɛ́ ɖɔtɔ́ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ nǔɖé wá ta tɔn mɛ ɔ́, é ná nǔ tɔn wa wɛ. Kadafi a, bɔ nǔɖé kú bó ná kanbyɔ́ wɛ, nǔɖé ka gbɛ bó ná kanbyɔ́ wɛ a? Mi mɔ mɔ̌ e? Mɛɖé ma ɖo jǐnjɔ́n fínɛ́ ɖɔtɔ́ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔɖé e wá ta tɔn mɛ ɔ́, é ná wa blǒbló wɛ. Hǔn Mawu wɛ ka nyí, Mawu wɛ ka nyí mɛ e ɖó gbɛ tɔn é. Ényí mǐ ɖó mɛ ɖěɖe bó xɔ kɛkɛ́ kpɔ́n ɔ́, énɛ́ xɔ kɛkɛ́, wěma ɖokpó nɔ nɔ kɛkɛ́ jí alo? Wěma ɖokpó nɔ nɔ jǐ tɔn. Din ɔ́, fí ɖě wá din bó nyí Yamaha bó ɖo kɛkɛ́ 1 mlíɔ́n nú ɖé lɛ́ɛ sa wɛ, 1 mlíɔ́n adaɖé nú ɖé lɛ́ɛ sa wɛ. Ɛɛn, bɔ kɛkɛ́ ɖě nɔ nɔ hoo bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ kun gbɔn tete ɔ́ sa wɛ. Ée hwɛ ko nyɔ́ kɛkɛ́ alɔ afɔ ɖokpó kun kpowun wɛ ɔ́, hwɛ yi dɔ̌n bó yi xɔ, bɔ ée xɔ a ja xɔ gbé ɔ́, Yamaha ɖɔ é ɖíe wěma e nɔ nɔ kɛkɛ́ ɔ́ jí bɔ a nǎ dó kplɔ́n ɖě e nɔ kun gbɔn é. A ɖɔ éǒ, émí lɛ́ ko kun kɛkɛ́ kpɔ́n có Yamaha ɔ́ ɖésú wá jɔ. A mɔ kɛkɛ́ gbɔn dɔ̌n kpó wěma yětɔn kpó, bó lɔ́n xá kɛkɛ́ ɔ́ jí, bó nyi zo d'é mɛ dididi, bó nyi gan d'é mɛ. Tɛ́ ná jɔ? É ɖɔ hoo ɖokpó ɔ́. É ɖɔ tɔ́ ce nɔ dó lǒ bó ɖɔ lé é un ko jɔ dan ɖé ɔ́, ná sɔ́ vɔ̌nu tɔn xlɛ́ we. Là, mi dit, mais tu mets de français, oui, alors, si entre-temps il était né d'un serpent, je vais te montrer son bout de paille. Ényí ɖɔ a bló mɔ̌ bó dó zo ɔ́ bó nyi gan d'é, bónú a jɔ dan ɖé ɔ́, sɔ́ vɔ̌nu tɔn xlɛ́ we. Nǔ e gbɛtɔ́ gěgé nɔ bló égbé ɔ́ nɛ́. È wá gbɛ ɔ́ mɛ bó ɖɔ lé Jezu, Mawu wɛ ɖó gbɛ tɔn. Gbɛtɔ́ hu hwɛ bó lín ga dó Mawu. Mawu sɛ́ Jezu dó bɔ é wá kú dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín hwɛ sín ta mɛ. Mɛ ɖěbǔ e ɖi nǔ Jezu ɔ́, é sɔ́ ná kú ǎ, lo ɔ́, é ná mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. A nɔ fínɛ́ wɛ ɖɔ: "Éǒ, nǔɖé nyí mɔ̌ ǎ, mɛ̌ ká nyí Jezu atawun ɔ́? Jezu atɛ nɔ gbɛ fí kpɔ́n gbeɖé lɔ ǎ." Cí ɖi pastɔ́ɔ Mawu lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mɔ̌. Mɛ e ɖɔ lé hwevɔ́ kún tíin ó, énɛ́ gbɛ́ ɖɔ hwevɔ́, ayǐhɔ́n tɛgbɛ bó nɔ cí te ɖo hwezɛtɛn bó nɔ wá yi mlɔ́ ayǐ ɖo hwevɔ́ tɛn. A ɖɔ hwevɔ́ kún ɖe ó, é wɛ zɔ́n hwevɔ́ ma ɖe a? A ɖɔ Jezu kún ɖe ó, énɛ́ wɛ zɔ́n Jezu ma ɖe a? Ale, tɛ́ tó wɛ Mawu ma nɔ hu Satáan a jí, é nɔ hu Satáan kpowun bó ná gbɔn tagba dó mǐdɛɛ jí, nɛ̌ wɛ mɛɖé ná nɔ Israël bó ná kú gbɔn bɔ è nǎ ɖɔ lé é kú dó hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ tamɛ jí, mǐdɛɛ wɛ hu hwɛ a jí, mǐdɛɛ nyí Adámu Ɛvu a jí. Bɔ hwɛ jɛ́n syɛ́n. Syɛ́nsyɛ́n hwɛ tɔn agɔjɛ gǔdo towe gba koklózin ǎ, nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, é wɛ a nǎ se bó gbɔjɛ. A ma se ǎ ɔ́, énɛ́ nǔɖé ko ɖo mǎ mɛ ɔ́, klukpɛ lɛ̌kɛ́tɛ́ goli ɔ́, é ná wa. Nǔɖé mǐ ɖɔ ɖo aklúnɔzángbe e wá yi lɛ́ɛ ɔ́, kpɛɖé nɛ́. Nǔ e mǐ ɖɔ aklúnɔzángbe e wá yi ɔ́, kpɛɖé nɛ́. Un jǎwe, mɛ má sí nǔ élɔ́ lɛ́ɛ hɛn ǎ. Ok. Tout petit peu, on est en direct, il y a un spectateur, donc on va essayer de partager. S'il te plaît, Charles, oui, tu peux partager, tu vas sur... Ah, mais tu ne peux pas. J'ai partagé ça, ça va marcher. Sur... La page de l'église. Ah, sur la page de l'église. Ok, c'est bon. C'est déjà bon. Ok. Donc, qu'est-ce que je disais? Nǔ ɖě mǐ ɖɔ ɖo azǎn ɛnɛ ɖíe lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě nɔ mɔ ɖɔ lé émí ko nyí nǔ bǐ nɔ, émí ko nyí nǔ bǐ nɔ, émí ko tunwun nǔ bǐ. A ka mɔ do nú nǔɖé ǎ. A tunwun nǔɖé ǎ. Bɔ hwɛ jɛ́n ka syɛ́n. É ɖo mɔ̌ ɔ́, nǔ e Mawu ba ɖɔ a nǐ bló ɔ́, a nǎ bló ǎ. A ma ka bló ǎ, bónú é wá jɛ hwe tɔn nu ɔ́, a nǎ mɔ. É ɖɔ xó ɖé ɖo fí ɖɔ yě nɔ hɛn agbaza yětɔn blí. Hǔn ɖi Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ lɛ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ égbé, bɔ nǔ énɛ́ e zɔ́n bɔ è dɔn tó nú togun énɛ́ káká bó zé zo dó vɔ yě ná ɔ́, é wɛ yě jɛ lɛ́ɛ sɔ́ mɔ azɔ̌ ná, bɔ é wɛ yě ma bló ǎ, gbɛ ma ná nyɔ́ ǎ, bɔ é kpé ǎ. Yě nɔ mlɔ́ xɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ bó nɔ bló ǎ. Yě nɔ jɛ agbawungba bɔ lé é blótɔ́ wɛ émí ɖe, mɛɖé kún ka lɛ́ glá bó ná kɛ nǔɖé wú ó. Káká có a nǎ kɛ nu ɔ́ lé ké. Pourquoi tu me juges? La Bible a dit de ne pas juger. Un ko ɖɔ mi ɖo fí ɖɔ lé mɛ ɖé ɖɔ mɔ̌ nú mi ɔ́, nǔ tɛ́ mi aká mi ɔ́ mɛ ɔ́? Nǔ tɛ́ mi ná ɖɔ n'i? Pourquoi tu me juges? La Bible a dit de ne pas juger. Qui es-tu pour me juger? Qu'est-ce qu'il fait comme ça? Papa nɛ́, mi ná ɖɔ, mi ɖɔ papa nǔ tɛ́? Oui, Benjamin. Oh, mais quoi, Benjamin? Papa nǔ tɛ́? Papa Élisée. Papa Élisée. Mais bon, papa Élisée, mais bon, Benjamin. Ok. Bon, papa Élisée. Oui. É ɖɔ lé mɛ wá nyí kú nɔ da hwɛ nú mɛ, Mawu ɖɔ lé mɛ ɖé ma da hwɛ nú mɛ ɖé ó. Tɛ wá yé ɖe lɛ. É ɖe sɔ hwɛ da nú mí yé ɖe. É ɖɔ nyɛ hwɛ da nú mɛ, nyɛ kún ɖó ná da hwɛ nú mɛ ó. Bɔ é tɛ blé yé ɖe. É ɖe sɔ hwɛ da nú yé. Hwɛ da nú yé ɖe. Ɛ hǔn, mǐ ná jɛ gɔ̌n. Má jɛ ɖiɖɔ jí. Xó énɛ́ ǎ. Lě e ɖɔ è ma dá hwɛ nú mɛ ó gbɔn ɔ́, énɛ́ ǎ. Xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ, kpódó Mawu sín alɔgɔ́ kpó ɔ́, azǎn Aklúnɔzán gbe gǔdógúdó tɔn ée ɖo sun lɛ́ɛ mɛ, bɛ̌ sín zofínkplɔ́sun ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná nɔ ɖɔ xó dó xó énɛ́ lɛ́ɛ wú. Nǔ e va dɔ̌ nú mi, nǔ e mi mɔ bɔ é nyí nǔgbó bɔ é kpácá mi ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ. Hǔn ɖó Mawuxó ɖɔ mi dá hwɛ nú mɛ, bó ka lɛ́ ɖɔ mi ma dá hwɛ nú mɛ ó. É cí ɖi é sɔ́ ta yěɖée lɛ́ɛ ɖɔhun wɛ é. Étɛ́ ɖɔ è ka ɖe fínɛ́? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná jɛ yě wú bó ná kplɔ́n ɖokpó ɖokpó bó ná ná mɔjɛmɛ tɔn ɖě bɔ́ dó ɖě wú. Ɖó mɛ e ɖo xó sú wɛ égbé bó ɖɔ lé émí lɛ́ɛ wá mɔ nǔgbó ɔ́ lo lé, o yě blɛ́ mǐ káká nú xwe nabí ɖé bó ɖɔ lé Bǐblu ɔ́ nǔgbó wɛ lé, adingban lé nyí lé, o Bǐblu ɔ́ din ɔ́ lé, è wá mɔ do ná bǐ din lo ɖɔ é kún nyí wěma bɔ gbɛgbɛ ɖěbǔ tɛ ná xwedó lɔ gbɛmɛ kpɔ́n ɖ'ayǐ lɔ có wɛ ló xwedó lɛ́ɛ ó. Mǐ ná xlɛ́ yě ɖɔ lé é kún nyí yědɛɛ wɛ wá mɔ nukúnnú jɛ nǔ e Mawuxó ɔ́, ɖě Mawuxó nyí adingban gbɔn, é kún nyí yědɛɛ nyí mɛ nukɔntɔn e wá mɔ nukúnnú jɛ wú ó. Nǔ e ɖo gbɛ fí sín xwe ko ɖibla 2000 din é ɔ́, wěma e gbɔn gǔdo, wěma e gbɔn tóbǐ din ɔ́, é mɔ xwe kanwe din ɔ́, é ná bló xwe 2000 ɖíe wɛ wlǎn. Le livre d'Apocalypse est vieux d'au moins 1924 ans. Et le livre de Genèse est vieux d'au moins 3500 ans. On parle de quoi là? Bon, Dieu me dit, bon, Noé, il y a là, Noé, personne n'a jamais découvert la fausseté de la Bible, c'est eux qui ont découvert maintenant. Non, faut les laisser. Ils n'ont rien compris. Bon, é ɖɔ yě nɔ zé acɛkpikpa Mawu tɔn dó mɔ wuntí ná. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ nɛ́. Nǔ e Mawu ɖɔ ɔ́, é wuntí nú yě ǎ. Mawu, mɛ e nyí Mawu, Mawu ɖě ɖě ǎ. É ka tlɛ ɖě ɔ́, mi ɖó tan mitɔn ǎ, mi lɔ ka ɖó, a ɖó tan tɔn ǎ, mi dɛ ɖo anɔ gbɛ mitɔn mɔ̌ ɖ'ayǐ é. Mi kú ɔ́, é vɔ nɛ́. É ɖɔ: bó nɔ zun nǔɖíɖó susunɔ e ɖo sɛ́xwé lɛ́ɛ. Nǔ e ɖɔ ɖo fí énɛ́ ɔ́, é nyí dandan wɛ mɛ ɖo ayǐhɔ́n mɛ lɛ́ɛ xó ɖɔ è ɖe ǎ mɛ. Gbɛtɔ́ tíin bó ɖo yise mɛ, bɔ nǔ e ɖɔ wɛ Mawu ɖe ɔ́, é ba bó ná se ɖě ǎ, bó nyí kplɔ́n agɔnámɛtɔ́. Fí élɔ́ ɔ́, nú un xa fí tɛgbɛ ɔ́, mɛ e nɔ ɖo awǒvi zun wɛ, é ɖo azo ganjan, é bló lě, é ɖɔ lě lɛ́ɛ ɔ́, xó jɛ́n è nǎ jó dó. Mawuxó ɔ́, é ná mǐ jlɔ́jɛ lɔ bó ɖɔ lé mǐ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ a? Nǔ e Mawuxó ɔ́ ná mǐ jlɔ́jɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, é wá mǐ gɔ́n hǔn, mǐ ní nya ɛ. É vɔ. Mawu tlɛ ná mǐ acɛ lɔ ɖɔ mǐ ní dó zo awǒvi jí lɔ cóbɔ mǐ fɔ́n bó zo kɔn dó jǐ tɔn wɛ ǎ, bɔ sí tɛwɔ xwé ɖésú ka lɛ́ gbɛ́ fyɔ́fyɔ́, mǐ ná gbɔjɛ́ bɔ é gló. Ok. Lo ɔ́, din ɔ́ mǐ ná bɛ́ xixamɛ 9gɔ́ ɔ́. Lo ɔ́, hwenu e wɛnsagun ɖaxó Micɛ́li ɖo nǔ dɔn xá awǒvi wɛ, bó ɖo Mɔyízi cyɔ hwlɛ́n wɛ é ɔ́, é glá sɔ́ zun dó ɖó hwɛ n'i ǎ. Lo ɔ́, é ɖɔ n'i kpowun ɖɔ: Aklúnɔ ní dɔn tó nú we. Fí ɖokpó géé, fí ɖokpó géé ɖě mǐ se ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɖé ɖɔ lé, è ɖo Mɔyízi sín cyɔ hwlɛ́n, awǒvi hwlɛ́n Mɔyízi sín cyɔ xá wɛnsagun ɖaxó Micɛ́li ɖe ɔ́ nɛ́. Mǐ sɔ́ mɔ fí ɖěvo ǎ. Lo ɔ́, nú Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ xó ɖé ɔ́, nǔgbó wɛ. É nyí ɖɔ ɖěe mɛ ɖěvo ma lɛ́ vɔ́ ɖɔ ǎ wɛ zɔ́n bɔ é nyí adingban ǎ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖɔ lé wěma ɖé tíin bó nyí Enɔ́ki sín wěma, bó nyí wěma bɔ è sɔ́ bó nyí, c'est les apocryphes de l'Ancien Testament. Wěma bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ lé é hɛn ɖó ná nɔ akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ, é kún ka nɔ mɛ ó. Bɔ hǔn ɖěe éyɛ́ ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn, bɔ ɖěe Judi ɖɔ mɔ̌ kpowun ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé wěma énɛ́ ɔ́, ée Judi ɖɔ xó e ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é bló ɖɔ wěma énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, è ɖǒ ná sɔ́ gɔ́ nú Mawuxówéma ɔ́. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, mɛ bǐ ka xó ce se wɛ a? Mɛ bǐ xó ce se wɛ a? Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ mɔ̌, bɔ mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé éǒ, mɔ̌ wɛ ǎ. Nú Mawuxówéma ɔ́, é ko ɖɔ xó dó xó ɖé wú ɔ́, alǒ mɛ ɖé ko nyí Mawuxówéma ɔ́ wlántɔ́ ɖě ko ɖɔ xó ɖé dó xó ɖé, bó nǔ e, xó e wěma ɖěvo ɖɔ ɔ́, énɛ́ è nǎ sɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ sɔ́ dó Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ Mawuxówéma ɔ́ é sɔ́ ná ɖó volume ɖě ɖó din ɔ́ ǎ. Ɖo Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma mɛ ɔ́, ta 17gɔ́ ɔ́ mɛ, hwenu e Pɔ́lu ɖo Atɛ́ni é ɔ́, é ɖɔ xó bó ɖɔ lé xó lómílómí ɖɔtɔ́ ɖokpó nyí to yětɔn mɛ nu, bó ɖɔ yě bǐ wɛ nyí adingbannɔ. Un poète crétois dit: Vous êtes tous des menteurs. Ényí ɖɔ mɔ̌ wɛ ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná yi ɖíɖá poète crétois énɛ́ ɔ́ sín wěma, bó ná sɔ́ gɔ́ nú Mawuxówéma ɔ́ wɛ a? Non. Que l'autre ait dit, ce n'est pas grave. C'est vrai que Moïse, c'est une figure emblématique de l'Ancien Testament et de toute la Bible d'ailleurs. Mais, puisque lui l'a dit, puisque Jude l'a dit, et Jude est dans le Nouveau Testament, on le croit. C'est tout. Mais, ce qui est bien là, nǔ e nyɔ́ ɖo fí ɔ́, é wɛ nyí verset 9. Lo ɔ́, hwenu e wɛnsagun ɖaxó Micɛ́li ɖo nǔ dɔn xá awǒvi wɛ, bó ɖo Mɔyízi cyɔ hwlɛ́n xá ɛ wɛ ɔ́, é glá sɔ́ zun dó ɖó hwɛ n'i ǎ. Lo ɔ́, é ɖɔ n'i kpowun ɖɔ: Aklúnɔ ní dɔn tó nú we. Mɛ̌ kpódó wɛnsagun Michel kpó wɛ ɖo xó ɖɔ wɛ ɖo fí? Mɛ̌ wɛ? Awǒvi. Étɛ́ wa awǒvi ɔ́ ɖe? É ɖo Mɔyízi cyɔ ná hwlɛ́n xá ɛ wɛ. Alo? É ɖo Mɔyízi sín cyɔ ná hwlɛ́n xá Micɛ́li wɛ. Nǔ e jɛ́n zɔ́n bɔ é ná bló mɔ̌ é ɔ́, mǐ tunwun ǎ. Lo ɔ́, nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé, hwɛ e Mɔyízi hu bɔ Mawu dɔn tó n'i bɔ é má yi akpagbe yíkúngban jí ǎ é ɔ́, é wɛ awǒvi ɔ́ ko wá bó jló ná wá ɖó hwɛ tɔn n'i bó ná ɖiɖá ɛ sɔ́ yi. Nyɛ ka mɔ ɖɔ lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ yě ɖe ɔ́ kún sɔ ɖó, Mawu xó ɔ́ xwɛ ɖo fí ɖé ɔ́, è nɔ xwɛ wɛ. Mawu xó ma ɖɔ nǔɖé ǎ, è nɔ ɖɔ ǎ. Ɖó afidonu nǔ ɖɔ gbé e jǎwe ɔ́, é xwe ali. Mɔyízi ɔ́, é wa nǔ ɖaxó ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpé, bɔ é jɛ gan tɔn xo kpɔ́n ɖě e é ma sɔ́, é dó kpo só ɔ́, é ɖɔ ní ɖɔ xó nú só ɔ́, bɔ é ka dó kpo só ɔ́ kpánkpán ɔ́, énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ é sɔ́ ná yi sɛ́xwé ǎ ɔ́, mi mɔ lé xó énɛ́ kún nyɔ́ wɛ? Xó énɛ́ nyɔ́ ɖě ǎ, kó yi nya. Mawu gbɛ́ mɛ sɔ mɔ̌ ɖě ǎ. Nǔ e mǐ ná hɛn fí kpowun wɛ ɖɔ lé, awǒvi wá bó ná hwlɛ́n Mɔyízi sín cyɔ. Wɛnsagun Micɛ́li ɔ́, wɛnsagun wɛ è ɖɔ sín. Wɛnsagun ɔ́, é ɖe nú éɖée wɛ a? Wɛnsagun nɔ ɖe nú éɖée wɛ a? Nú è ɖɔ wɛnsagun ɔ́, é bló ɖɔ dɛ́? É bló ɖɔ mɛɖé wɛ sɛ́ ɛ dó. Alo? Mɛɖé wɛ sɛ́ ɛ dó. Hǔn mɛ ɖěvo ka hɛn ɔ́, é ná sɛ́ Micɛ́li dó zɛ Mawu wú ǎ. Mawu jɛ́n ná ko sɛ́ ɛ dó ɖó Mawu sín wɛnsagun wɛ. Lo ɔ́, étɛ́ é bló ɖo fí? Hwenɛ́nu ɔ́, é ɖo hwenu e awǒvi ɔ́ ɖo hwenu awǒvi ɔ́ ɖo cyɔ Mɔyízi tɔn hwlɛ́n wɛ ɔ́, Micɛ́li hɛn ɔ́, é ná ko bɔ zunzun n'i bó ná jɛ zun tɔn zun jí hǔn, zun ganjan ganjan. Awǒvi, atɛ́, zomɛxɔ́sú, awɔnukáncanví, mi ma sí nɔ gbɛ dó ta. Han é ɖo mɔ̌ bɔ è nɔ ji ɛ. É ɖɔ Micɛ́li kún ɖɔ mɔ̌ ó. Étɛ́ Micɛ́li ɖɔ? É ɖɔ kpowun ɖɔ lé, Mawu ní dɔn tó nú we. Mawu ní dɔn tó nú we. Xó tɔn fó. Din ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée ɖɔ bónú awǒvi ɔ́, é wá tó ɖo mǐ nukɔn bó jɛ tagba dó nú mǐ jí ɔ́, mǐ ná jó dó kpowun bó ná ɖɔ awǒvi, Mawu ní dɔn tó nú we kpowun a? Nɛ̌ mǐ hɛn mǐ ná bló gbɔn? Nú mǐ mɔ ɖɔ awǒvi ɖo tagba ná, ya ná sá nú mǐ ɔ́, nɛ̌ mǐ hɛn ná bló gbɔn? Mɛ ɖé mi sɔ́ xɔ mɛ ɔ́, yě mi yi. Hein? Ahan. Oui. Oui, ma femme. Si aujourd'hui là, on a l'impression, ou bien on voit que le diable nous a attaqués, comment nous allons faire? Ou bien on va dire simplement que Dieu te, Mawu ní dɔn tó nú we. É ɖo mɛ attaqué wɛ bó ɖo yiyi wɛ. Bon, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Que Dieu te punisse. Awɔn ɖé nɔ ɔmɔ ɔ, ɖé ɖo gbe ɖé dé gbɔ, ɛ nú ɖé su nɔ wɛ ɔmɔ fin di yɛ lakɔ ɛ ɖé su nɔ gbɔ kú jɛ wɛ ɖɔ lé sá gbogbo ka tó bɛ. Pasteur, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn ni? É wa ɖagbe ɖěbǔ fí ǎ. Ɖagbe mi asu mɛ ba. Kɔ ɛ. Mǐ ná xo ɖɛ. Mǐ ná xo ɖɛ, ná xo ɖɛ ta. Ná xo ɖɛ bó xo ɖɛ vrai vrai. Bɔ ayi tɔn ná mɔ. Mi mɔ a? Mǐ sí jó awǒvi dó bɔ é sa ya nú mǐ ǎ. Un nɔ ɖɔ fí tɛgbɛ, mi kpɔ́n. Mi ɖɔ mɛ ɖé wá bó hɛn kɔ kan towe lě bó lě. Alo lě. Ma, jó mi dó bó jó mi dó ɛ. Wɔn nɔ ɖɔ. Nɛ nɔ ɖɔ. A nyi ahizoro kori. Bɔ nukún tɔn go ɖ'así. Mɔ a nyi ahizoro kori hwɛ. Bɔ nukún tɔn go ɖ'así. Bɔ kpikpe jɛ dɔn. Mɛ lɔ sa bɛ di kua. Mɛ lɔ mɔ ɖé fínɛ́ ahlɛ́n n'i. Mɛ mɔ ayé ná tu kɔ nú we. Ɛhɛn, c'est ça. Hǔn ényí ɖɔ ɖě e ényí ɖɔ ɖě Micɛ́li ɖɔ lé Mawu ní dɔn tó nú we kpowun ɔ́, é zɔ́n kpowun bɔ nú awǒvi attaqué mǐ, mǐ á ɖɔ Mawu ní dɔn tó nú we bó xwɛ ǎ, é vɔ ǎ. Mǐ á ɖo Mawu ylɔ́ dó jǐ tɔn wɛ, bó ná ɖo Mawu ylɔ́ dó se kú wɛ, bó ná ɖo nyinyi ɛ wɛ káká bɔ é ná yi. Kɔni ɖó akpáxwé ɖokpó géɖé ɖɔ xó dó awǒvi xóxó ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ ǎ. Éyá, question, hwɛ̌ có wɛ mǐ ná ɖó nukɔn yi. Regarde là, vraiment, ils nous ont eu. Ok, quelqu'un a allumé les choses pour voir si la lumière est venue. C'est pas venu. Ok. Question derrière. Question de là. Ouais. Flore? Oui. Esi a ɖi bɔ awǒvi ɔ́, é ná hwlɛ́n nǔ nyɔ̌ná mǐtɔn xá mǐ a? Mǐ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖokpó ɖo Daniɛ́li sín wěma mɛ sí. Mi flín ɛ. Bɔ Daniɛ́li xo ɖɛ. Bɔ Mawu ko sɛ́ wɛnsagun tɔn dó sín azǎn 21 ɖíe ɖokpó. Nya ɖokpó ka awǒvi sín ahwan lɛ́ɛ ɖě cɔ́n alɔ jǐ tɔn, bɔ é yá wá ǎ. É yá wá ǎ. Bon, mǐ si Bíblu kplɔ́n mǐ ɖɔ, parce que dans la Bible là, il y a les principes bibliques et les faits bibliques. Le fait biblique là, c'est ça que j'ai cité dans Daniel. Hein? On n'a pas. Et c'est moi seul qui ai la parole ici. Ah, mais si vous voulez, donc là, nous, c'est tout. Ok. Donc, qu'est-ce que je disais? Il y a les principes bibliques et les faits bibliques. Lɛ́ tíin mɛ hwɛn xwi dodó Mawuxówéma ɔ́ tɔn. Bɔ nǔ ɖěvo lɛ́ tíin mɔ̌ nyí nǔ bó jɔ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ kpo. Hwɛn xwi dodó Mawuxówéma ɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lě e mǐ ɖó ná nɔ bló nǔ gbɔn ɔ́ ɖíe. Nǔ e jɔ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nǔ lě ɔ́ jɔ. Din ɔ́, é ma ka ɖɔ ɖɔ nǔ lě ɔ́ hɛn ɔ́ é ná jɔ ǎ, bɔ è ka mɔ bɔ é jɔ ɔ́, nǔ e hɛn ɔ́ é ná jɔ. Mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ mɔ̌ ɖɔ é hɛn ɔ́ é ná jɔ. Lo ɔ́, é ɖo ɖěbǔ cí gbɔn wɛ ɔ́, ahwan ɖě yi wɛ mǐ ɖe kpódó ahwan e fun wɛ mǐ ɖe kpódó awǒvi kpó ɔ́, mǐ ko ɖu ɖo ahwan ɔ́ jí có ahwan ɔ́ bɛ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Mi mɔ nukúnnú jɛ ɖɔ̌ɖɔ nɛ́ mɛ a? Nǎwe ɖokpó tíin, bɔ é yi asúxwé ɔ́, é mɔ xo ɔ́, xo ɔ́ nɔ gblé. É mɔ xo ɔ́, xo ɔ́ nɔ gblé. Vǐ e xo e gblé n'i ɔ́, é yi atɔ́ɔ́n mɔ̌, bɔ hǒxo lɔ ɖ'é mɛ bó gblé. Gbe ɖokpó tíin bɔ é wá ɖo xó ɖɔ wɛ káká ɔ́, é wá xó ɖɔ wɛ bɔ un wá kpé bɔ un ɖɔ nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka nɔ nyí mɔ̌ bɔ é ɖɔ lě nú mì mɔ̌. A nɔ mɔ xo ɔ́ sín? Bɔ é ɖɔ émí nɔ mɔ bɔ un ɖɔ é vɔ. Awǒvi ma dó nǔ ɖě sin ǎ, é ná jɛ ayǐ ǎ. Nǔ ɖě dó sin wɛ é ná ɖe, bɔ éyá ɔ́, gan tɔn xo ɔ́, é ná flɛ́ jɛ ayǐ bɔ Mawu ná yí gigo. Nǎwe énɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ wá mɔ xo ká bó ji vǐ atɔn. Adɔgo énɛ́ ɔ́, é ma nɔ hɛn vǐ ɔ́ ǎ bɔ xo tɔn mɛ nɔ hun zo káká bɔ vǐ ɔ́ nɔ tɔ́n géé ɔ́. Adɔgo énɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n vǐ ɖě, we, atɔn jɛ bó nɔ bó tɔ́n. Bó gbɛ, nǔɖé vǐ lɛ́ɛ wa wɛ ǎ, vǐ lɛ́ɛ bǐ gbɛ égbé. Hǔn, oui, é hɛn ɔ́ é ná bló mɔ̌. Lo ɔ́, mǐ ka ná wá tunwun ɖɔ lě é ná wá bló káká ɔ́, é kún sixú gbo dó éyɛ́ tɔn jí gbeɖé ó, Mawu tɔn jí jɛ́n wɛ é ná gbo dó. Ényí ɖɔ é ná gbo dó, ényí ɖɔ é tɛ́nkpɔ́n bó yí ɔ́, é bló ɖɔ Mawu ba énɛ́ nú mǐ ǎ. Pasteur, Oui. C'est parole ça. Hein. Mi ɖɔ xó wɛ, pasteur. Ok. Bíɔ́ ɛ, ɖěe hɛn ná nyí mɔ̌. Mǐ ka nǔɖé ba ɖo Mawu sí, bó ka mɔ mɔ̌ wɛ ǎ, káká bɔ é lě nyɛ lě wɛ ɔ́, é nɔ akpácá mɛ fí. Hɛn ná nɔ nú ényí ɖɔ awǒvi ɛ ka cí jí vlafo ɔ́, un nɔ ná xo ɖɛ dó akpá nyɔ̌ xwé. Ɖɛ xixo ɔ́, a hɛn a xo ɖɛ dó akpá énɛ́ xwé sí. É vɛ́ nǔ ǎ. Lo ɔ́, awǒvi cí jí kpó, é ma cí jí kpó ɔ́, mɛ e nɔ kpé nukún d'é wú bó nɔ́ ɖe ɖɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ kpé nukún d'é wú bó nɔ́ ɖe ɖɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɔ́ jɛ́n nyí Mawu sí. Ɛhɛ̌n, hǔn a hɛn a xo ɖɛ o. Hwelɛ́nu tíin ɔ́, mǐ nɔ́ xo ɖɛ ɖé lɛ́ɛ. Ɖɛ énɛ́ ɔ́ nylá ɖɔ un ɖe ǎ mɛ. Mǐ nɔ́ xo ɖɛ ɖé lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ́ jǐ lɔ́n yi wɛ. Wóó, Mawu, o sá xó xo, o bló leló, o jɛ kɛ, bɔ mǐ yi bó lɛ́ kɔ alě ɔ́, mǐ yi ɖɛ ɔ́ jí lě bó lɛ́ kɔ alě ɔ́, éeǒ, kpɔ́n agba mǐ nɔ́ awǎjijɛ ɖaxó ɖé nɔ amǐ. Bɔ nǔgbó azǎn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, Mawu nɔ bló nǔ ɔ́. Mawu bló hwlɔ yɛ. Te yi só jí ɖokpó tó wútu tɔn din ɔ́. É ba se wǔ. Só jí ɖě jǎwe yɛ sɔ́ agɔ̌n ɖé ǎ. Ce n'est pas parce que tu es allé sauter et faire roulade avant d'arriver et car. Ah, et tu as applaudi sur la tête de Dieu. Tu as dit, bló, bló. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ é bló ǎ. Amɔ̌, ɖěe a nyí vǐ tɔn é ɔ́, é ba ɖɔ a ní sɛkpɔ́ émí bó ɖɔ xó xá émí. Hwelɛ́nu ɔ́, Mawu nɔ dɔn nǔ ɔ́ lín ɖó é ba ɖɔ lé hwɛ kpó émí kpó sín kancícá ɔ́, é ní lɛ́ vɔ́ syɛ́n d'é jí. A ma ko mɔ nǔ ɔ́ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, a nɔ a mɔ nɔví e flɛ́ kɛ́n bɔ é nɔ gbo xo yɔ tɔn nú we wɛ. É ma sɔ́ syɛ́n ǎ ó. Kplɔ́kplɔ́ kpó ná gɔ̌n yɔtɔn nu a? Ɛhɛ̌n. Kplɔ́kplɔ́ káká yɔtɔn nu ná gɔn ǎ wɛ ǎ ó. É bló ɖɔ Mawu ɔ́ kpó hwɛ kpó mi ná xó wá ɖɔ wɛ nɛ́. Ɛhɛ̌n. Hǔn énɛ́ ɔ́, Mawu hɛn ɔ́, é ná dɔn nǔ ɔ́ lín ɖó mɔ̌ wútu. Awǒvi lɔ hɛn ɔ́, é ná bló étɔn ɖó. Ɛ̌ gbɛ́ ɔ́ dó dǎ ǎ bó kɔ́ nɔ ɖu gbɔ̌ ǎ. É ná tó dó dǎ tɔn. Hǔn é ɖésú hɛn a bló étɔn, éyɛ́ tɔn wɛ ɔ́, bɔ mǐ ɖo ɖɛ xo wɛ ɔ́, Mawu hɛn ná dégager tɔn sín flɛ́n bɔ mǐ ná mɔ nǔ e ba wɛ mǐ ɖe ɔ́. Amɔ̌, nǔ e mǐ nɔ ɖɔ bó nɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɔ́ ɖíe: ényí ɖɔ ɖěe mǐ xo ɖɛ bó lɔ́n jǐ, bó sú xó dó Mawu ta, bó yi só jí, bó lɛ́ kɔ wá dodo mɛ, fí e ko gbɛ fí ɔ́ bǐ húzú só din. È sɔ́ nɔ yi nǔ ɔ́ bǐ cónɔ mɔ só ǎ. Ɖěvo ɖo hwɛ dó sín gúdo fínɛ́ bó yi só. Ɖěvo ɖo gúdo dě bó yi só. Ɖěvo ɖo kpá bó yi só. Só gbɔn ká wɛ gomɛ. Só ma ɖó awǐnnya. Yě sukpɔ́. O súnmɔ dan nyɔ̌nu wò. Dan bɛ ó kú. É wɛ nyí xó ɔ́. Amɔ̌, mǐ ná sɔ́ mǐɖée sɔ́ kplá dó kɔ nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ blá ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ dɔ̌n ɔ́ wɛ è nɔ yi hwɛ̌ có ɖɛ nɔ ɖi alǒ lě ɔ́, éeǒ, é nyí mɔ̌ ǎ. Pasteur, jókòó nú. Bon, ɖo awǒvi sín xó énɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ atɔn mɔ̌ ɖé. Mǐ mɔ ɖě xó wɛ Jude ɖɔ ɔ́, bó ka lɛ́ vɔ́ wá mɔ Zakalíi tɔn, bó wá mɔ lě e ɖɔ ɖo Daniɛli mɛ ɔ́. Daniɛli mɛ é. Atɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nǔ tɛ́ yě ká ɖó dó kpɔ́? Nǔ e yě ɖó dó kpɔ́ é wɛ nyí ɖɔ jí lé, é nyí ɖɔ mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ kpan nukɔn ɛ lě a? Ɖó nǔ ɖé wɛ nyí bɔ è xo ɔ́, Mawu ɔ́ jɛ́n nɔ sɔ́ mɛ e hɛn ná kpan nukɔn ɛ é sɛ́ dó. É jɛ Zakalíi tɔn mɛ ɔ́, é gbɛ́ nǔ n'i. É ba ná gblé hwɛ dó vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ Zozuwe, bó ná gblé hwɛ dó é ɔ́, Mawu ɖɔ éeǒ, bó sɛ́ wɛnsagun dó bɔ azɔ̌ e ná wa ɖo fínɛ́ é, wɛnsagun ɔ́, é ɖyɔ́ awu ɔ́ n'i. Donc, nǔ e ɖo tají nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ jí lé mǐ ná ko mɔ mǐɖée ma ɖó nǔ e è nɔ dó mɔ awǒvi ɔ́, hwenu e wǔvɛ́ ɖé wá nú mǐ ɔ́, mǐɖée ma ɖó nǔ e nɔ dó mɔ ɛ. Nǔ ɖokpó wɛ ɔ́, mɛ e nɔ ná sin nú é nyí awǒvi ɔ́ wɛ a? É nyí mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖésú ba, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖésú wɛ sɔ́ alɔ mǐtɔn dó yi ba ná a? Mɛ ɖokpó ɔ́ jɛ́n nɔ ná sin nú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Donc mɛ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ná tɛ́ dó. Bon, ɖě mi ka ɖɔ gbɔn é wɛ. Ní église ɖé gbe ɖokpó bɔ nǔ e mɛ ɔ́, è vanter tawun wɛ nyí ɖɔ jí lé, ɖě mi ɖo nǔ byɔ́ ká bɛ́ gló wɛ, mi nɔ te bɔ zǎn xwé ɖésú ɔ́, mi jɛ mɛ. É sɔgbe nɛ́. Nǔ wɛ ɖo te mɔ ayɔ gló wɛ, mi mɔ sin tɔn bɔ ɖɔ. Nukɔn kle ayɔ ɖɔ gbɔn, tɛ́ gan ɖɔ dó xó lɔ dìn, a ɖɔ xó a ɖɔ dìn ayi lé, lé mɛ lɔ lɛ́ɛ kún É kún ɖi nǔ ó. É kún ɖi nǔ. Ils ne sont pas spirituels. C'est ça. Mais ce n'est pas ça. Donc, Mawu ɔ́, é ɖɔ mǐ ní xo ɖɛ ɔ́, é nɔ jɛ dandan nú mǐ xo ɖɛ ɔ́, nǔ e mǐ byɔ́ lɛ́ɛ mǐ ná ɖɛ ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ mǐ ná mɔ yí dandan wútu wɛ zɔ́n, parce que Mawu wɛ nyí garçon de course mǐtɔn, bɔ nú ko xo ɖɛ bó sú cá xó ɖó ta tɔn é ná bɛ́ xɛsi ma yi bló nǔ n'i. É nyí garçon de course mǐtɔn. Mais ɖɛ mǐtɔn e Mawu ɔ́ ɖɔ mǐ nɔ xo hwebǐnu, wǔvɛ́ hwenu kpó ma nyí wǔvɛ́ hwenu kpó ɔ́, é nɔ dɔn kɔndókpɔ́ ɖé wá mǐ kpó Mawu kpó tɛ́ntin. Mawu ɔ́ ba ɖɔ non seulement é wá ɖó kɔndókpɔ́ xá agun, mais é ba ná é wá ɖó kɔndókpɔ́ xá ɖokpó ɖokpó agunví lɛ́ɛ tɔn. Amɔ̌ nǔ e mǐ ná mɔ dó, nǔ e mǐ ná mɔ tawun wɛ nɛ́. É mɔ nǎwe ɖé ɖɔ mì ɖo, un ɖo gbavɛ ce lɛ́ɛ wɛ, bɔ un ka ɖo hwe ɖé lɛ́ɛ nu traverser, hwe ɖé lɛ́ɛ mɛ gbɔn dín wɛ, bɛ́ lɛ́ jí lé, lé bó ɖɔ jí lé vendredi ɔ́ nyi kpódó mì bó yi só jí, o mɛ lɛ́ɛ tɔn dìn ɔ́, en tout cas mɛ ɖo Mɛ ní gblɔ yɔ ya. Abo kpá fínɛ́, ne yi ɔ́, ne ɔ́ problème ɖěbǔ ɔ́ nyi ná mɔ sin tɔn. Nyi lɔ gbɔn xo ɖɛ ɖé sín ɖɛ ɔ́, vo wɛ è nɔ xo gbɔn dɔn akún káká ɔ́, mi kpɔ́ kpé te mɛ bɛ ɖɔ vendredi ɔ́, nyi ná wá yi ayǐ bɔ ɖɔ é wò ɖe, nyi lɔ mɔ̌ ná xo ɖɛ ɖé. É ɖɔ é nɛ́, mɛ ɖɔ é ɖe lɛ́ɛ nɛ́ kpó ɖɔ ntɔ́ lɛ́ɛ fí. É ko ná xɔ nǔ. Ée mǐ ɖe wú lɔ́ɔ́, mɛ fínɛ́ jɛ́n mǐ ɖe a? Mǐ ɖo fínɛ́ é ɔ́, problème bɛ́ n'i kpɛɖé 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 kpɛɖé, kákáká asú tɔn yi bló accident, é nɔ zan. É se ɔ́ nɔ tɔn kú ɖo te. Bɔ wǔvɛ́ blɛ́ kákáká ée ɖɔ nɔ tɔn tɔn kpé tó gbogbo wá é ɔ́, é ɖɔ jí gbɛ ɔ́ mɛ cí kɔ nú émí. Wǔvɛ́ ka ná kplá mɛ yi fí ɖagbe e è nɔ mɔ sin lɛ́ɛ tuun kpé ɖe wɛ é. Donc bref, nǔ e wɛ ɖe bó nɔ jɛ mǐ ná wɔ mɔ ɖo awǒvi sín alɔ ɖíe ɖo nǔ élɔ́ mɛ é ɔ́. Ahwan e ná tɔ́n mǐɖée mǐɖée ɔ́, Mawu ɔ́ sín nukɔn jɛ́n sín kpó nǔɖiɖi sín ahwan kpó. Mǐ ná wó xo hun ɔ́ káká bó nɔ zǎn mɛ káká bɔ ayǐ hɔ́n, mǐdɛɛ ɖésú ɖó ná kpan nukɔn ɛ lě bɔ ɖěe è nɔ mɔ nɔzo mɛ tɔn nɔ kpan nukɔn é ǎ. Mawu ɔ́ jɛ́n ná bló wɛ, nukún mǐtɔn ɖíe ma mǐ mɔ wɛ. Hwenu e mǐdɛɛ ɖo alɔ nyi dó nukɔn wɛ ɔ́, vlafo é sin vǐ lɛ́ɛ bɔ é cí gǔdo, ɖó é blɛ́ cí nukɔn nyi alɔ ɔ́ dó wɛ mǐ ɖe. É ná gbɔn gǔdo ɔ́, á nyi zǐn nú we. Bɔ amɛ̌ si mɔ̌ si mɔ̌ lɛ́ lě ɔ́, é gosín lě bɔ cí kɛ́n ɖokpó. Donc ahwan mǐtɔn gbǐgbɔ mɛ sín ahwan wɛ. Gbǐgbɔ mɛ kpó nǔgbó ahwan fun wɛ gbǐgbɔ mɛ. Mɛ e hú gǎn é wɛ mǐ ná compter mǐɖée ná. É wútu wɛ zɔ́n mǐ ná nɔ tɛ́nkpɔ́n bɔ problème ná acɔ́ mǐ atɛ́ dó Mawu wú ǎ. Problème wá kú é gbɔ kpó ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ɔ́ tɔn wɛ mǐ. Mawu ɔ́ tɔn mǐ. Bɔ nya ɖé ɖɔ xó, ɖó nya mɛ e nɔ wlán dó Mawu xó lɛ́ɛ, ɖo xó lɔ jí lé, mɛ e ɖo kpoli jí é ɔ́, ahwan tɔn syɛ́n hú gǎn mɛ e hɛn towe, ɖó mɛ e hɛn towe, mɛ e mɔ lě ɔ́ ná da towe ɖe. Lo ɔ́, mɛ e ka kpoli jí é ɔ́, é ɖo ahwan xó xá gbɔ. Tiens, pasteur. Madame, un ja ɖɔ xó ɖokpó ɖ'ayǐ. Ah, é wɛ nyɔ́ a? É wɛ nyɔ́ a? É nyɔ́. Hǔn un ɖe pasteur ɖɔ mi ɖótó ganjí. Mawu ɔ́, Mawu wɛ é nyí. Mawu nyí mɛɖé gbɛ̌ ǎ. É kɔn nɔ ɖɔ xó bɔ mɛɖé nɔ ɖó aɖɔ d'é wú ǎ. Mawu nɔ ɖɔ xó bɔ mɛɖé nɔ ɖó aɖɔ d'é wú ǎ. Awǒvi ɖésú sí ɖó aɖɔ d'é wú ǎ. É ɖɔ ɔ́ lě, mɔ̌ wɛ kpo. Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ sín alɔ mɛ wɛ mǐ ɖe. Bɔ étɛ́ sín xɛsi wɛ mǐ ná ɖi? Un mɔ mɛ ɖě azǎn ɖé bɔ é zé mì, bó ɖɔ lé, ɖě nɔ nyí ɖɔ pasteur nú mì ɖɔ lé agunmɛ jɛ́n è jì mì ɖésúnɔ ɖó bɔ égbé jɛ mì ka gbɔ jó dó bó ɖɔ lé marabu lɛ́ɛ kpé wú. Ma na wǒ ke. Éɖée ka mɔ bó jó dó ayǐ ɖɔ mì ɖo agunmɛ, agun ɔ́ ɖokpó yě ɖo kplɔ́n to énɛ́ mì káká bɔ mì ka gbɔ jó dó bó byɔ́ marabu lɛ́ɛ mɛ. Mɛ̌ nɛ́ jɛ́n mɔ dó nǔ ɖě ǎ. Un ɖɔ n'i ɖɔ nya élɔ́, má ɖɔ xó jɔ xó nú we à, mɔ dó nǔ ɖěbǔ ǎ. Kwín ɖokpó. Parce que Mawu xó ɖě ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé nú mǐ ɖo Jezu mɛ ɔ́, lé mǐ kún ná mɔ wǔvɛ́ kpɔ́n ó, mɛ̌ ɖɔ mɔ̌ ya? Wɛ se fí ɖě a? A se fí ɖě a? Ó, é nyɔ́ wa ɔ́, Mawu lɛ́ ɖɔ mǐ á mɔ wǔvɛ́. É ɖɔ vous aurez des tribulations dans le monde. Mɔ̌ é ɖɔ hwɛ̌, cóbó wá ɖɔ mais. Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais, mais, mɛ ɔ́, nú ká blɔ mɛ ɔ́ tɛ́ lɛ́ ɖe. Amɔ̌, courage, j'ai vaincu le monde. Donc, les tribulations-là vont venir. On s'attend à ça. Nɔ gbɛ bí nìkí ká dé wá xɔ ayǐkúngban nɔ gbá xɔ dé. Kú sí wó gbá xɔ bǐ kwí bɔ mɛ ɖokpó blɔ lé mitɔn wɛ. Nyɛ tɔ́gbó jɛ́n wɛ. Ní gbɛ sí è mɔ fí ɖé bó xáya ɔ́, ná jɛ. Má wɔ ná bó nú mɔ fí ɖé bó xáya ɔ́, ná jɛ. C'est tout non. Nyɛ tɔ́gbó jɛ́n wɛ, n tuùn mɛ̌si ɖokpó bɔ ayǐkúngban tɔn nukɔntɔn ɖě xɔ é yí ɖo así tɔn. Ayǐkúngban tɔn wegɔ́ é xɔ è lɛ́ yí ɖo así tɔn. É cí atɔngɔ́ è lɛ́ yí ɖo así tɔn. É nɔ xɔ bǐ, bló wěma lɛ́ɛ bǐ kwí bɔ è nɔ ɖɔ lé wěma ɔ́ lé fó wɛ. É nɔ káká é nɔ ɖɔ lé wěma ɔ́ fó wɛ bɔ é nɔ gbɔ fɛ́n alɔ tɔn. Nɔ lɛ́ bɔ xɔ xáya tɔn mɛ xwí. Káká mǐ wá kpé azǎn ɖé bɔ é wó xɔ fí ɖé vovo gbá. Mɛ̌si, fítɛ́ a ɖe mǐ ɖɔ, a, yě wɛ ɖe nú mì bɔ un ɖo sukanglɔ́ fí ɖě. Un ɖo te hwɛ̌ è tɔ́ lɛ́ wá yí hǔn. È lɛ́ yí wɛ a, kpɔ́nɔ è nɔ ɖɔ yě dé kan lɛ ɖɔ di. Kpá jó dó yě blɛ́ ɖi dó cɛ. Il y a des choses. Mais moi, ne l'a dit nǔgbó mɛ bo. Mǐ nɔ do wezun jí, mǐ nɔ, on se fait des soucis alors que on ne devrait pas. On ne devrait pas. Moi, ne Jésus ɖɔ lé, mɛ ɖě tunique towe ɖokpó, mɛ ɖě yí awu towe ɖě lá, ga hǔn zé ɖo tɔn ɔ́ jó n'i. Jezu ɔ́, é ɖɔ xó kpo nú we a, é ɖɔ xó kpo nú we. Parce que nǔ ɖě yí mɛ ɖě tɔn fí a. A nɔ yi je wa dó káká ɔ́, a ná jó dó jɛ ou bien? Il va annoncer prophète junior, senior, évangéliste, pasteur international, révérend. A ná gbá xwé ɔ́ káká wó gbá sous-sol ɔ́, a ná kú jɛ si. Donc il y a rien, on ne court pas derrière ces choses-là. Ce derrière quoi nous devons courir, c'est notre relation avec Dieu. Parce que nú un mǐ ná kú ɔ́, mǐ kpó é kpó relation si claire. Ɖě nɔ hɔn jɛ́n nɔ mɛ ɖě kpɔkpɔ ni mlá yi bó dá mlɔ́ bónú nǔɖé ɖó, mɛ ɖě ɖó nǔɖé hú mì, má sɔ́ bló ɖɔ mɔ̌ wɛ. Ɖó n ɖó akwɛ́ bó ná má mì, akwɛ́ vɛ́ sin ka mì ná kpaɖá ne gbeɖé fí. Mɛ ɖě bló mɔ̌ akwɛ́ vɛ́ así ka vɛ́ ná kpaɖá ne awɔ ne. É gán jɛ towe wú lé kpaɖá ɖó. Non, ce n'est pas ça. Mais c'est dire ceci. Si le Seigneur me connaît, cela me suffit. Nú Mawu ɔ́, un nyí étɔn ɔ́, bɔ nyi kpó é kpó ɖo kancícá mɛ nǔgbó ɔ́, é kpé mì. É fó bǐ hwí ɔ́, è nú è ɖɔ è bo yi e. É ɖi vǐ ɖě tɔ́ ɖi gbɔ dó nyǐkɔ ná. Ti è ní ko. Verset 11. Verset 11. Quelqu'un pour lire le verset 11? Ou je le lis? Heelú yě, ɖó ali e Kayɛ́n gbɔn ɔ́ wɛ yě mlɛ́. Yě jó yěɖée dó nú nǔwanyido, bó ná dó mɔ akwɛ́ Balaamu ɖɔhun. Yě dɔn, ɖó yě fɔ́n gǔ Kolée ɖɔhun. È ylɔ́ mɛ atɔn sín nyǐkɔ ɖo fínɛ́. Mɛ tɛ́ lɛ́ɛ ka ɖe? È ylɔ́ mɛ atɔn sín nyǐkɔ ɖo fínɛ́. Bɛ́ ví, ɖɔ mɛ ɖokpó sín nyǐkɔ nú mì hwɛ̌. Aví nɛ e. È ylɔ́ mɛ atɔn sín nyǐkɔ. Bɛ́ ví, ɖɔ mɛ ɖokpó sín nyǐkɔ nú mì. Cá. Maurice, ɖɔ mɛ ɖokpó sín nyǐkɔ nú mì. Cá. Rachid, mɛ atɔngɔ́. Balaamu, ahan. Mɛ nukɔntɔn ɔ́ lo, nɛ̌ é nɔ nyí? Kayɛ́n. Bɔ mɛ atɔngɔ́ ɔ́ lo? Rachid. Mɛ atɔngɔ́ nɛ̌ nɔ nyí? Kolée. Ɛɛn. Din ɔ́, mǐ mɛ e nɔ xa Bíblu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ɖo fí mɛ. Kayɛ́n ɔ́, mɛ̌ ka nyí mɔ̌? Ná ɖe mɛ kpowun wɛ, alɔ hwɛ tɔn kplɔ́n kpɛɖé. Moi maîtresse. Étɔn ɔ́ ya. Mama Esolo. É o kpé ɖě. Mɛ tuùn Kayɛ́n ɔ́, mɛ tuùn yɛ ɖe wa. É ɖɔ lé è mlɛ́ Kayɛ́n sín ali. È ylɔ́ Kayɛ́n ɔ́. Mɛ lɔ ni nɛ mɛ. E ɖo ko ɖo zɔ dɔ ma. Ɛɛn. Alɔkpa tɛ́ ɔ́ wɛ é ɖo azɔ̌ ɖé. Ko ɖo ni ali lɛ́ɛ. Kayɛ́n ɔ́ wá hu nɔví tɔn. É wá hu nɔví tɔn Abɛli. Oh, papa Élisée, nugbo wɛ a? C'est possible. Alors, c'est possible. Kayɛ́n ɔ́, é wá hu nɔví tɔn Abɛli. Ɛhɛn. Nugbo wɛ a? Asike, nugbo wɛ a? Ayɔ wɛ a? Ah, nyɛ sɔ́ flín ɖ'ayǐ ǎ mɛ. Oh, nyɛ ce ɖokpó Stephen ade, é ɖɔ lé, mí gbá xwé ɖokpó dó síngbó ɔ́ jí dɔ̌n. Xwé ɔ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ káká. Yě mɛ ɖo tó ɖó nyɛ lɛ, yě má tlɛ ɖɔ é nyɔ́ ɖɛkpɛ ǎ. Asi mitɔn gbɛ́ ɖɔ é nyɔ́ ɖɛkpɛ, mɔ̌ é nyɔ́ ɖɛkpɛ. Ɛɛn, ɛɛn, hǔn ényí ɖɔ asi ce ɖɔ lé é wɛ hǔn, é wɛ. Ok. Donc, c'est Caïn qui a tué Abel. On trouve l'histoire-là où ? Dans Genèse chapitre 50 combien ? Eh ouais, ouais, ouais. Eh, regarde, ouais. Eh ouais, regarde, déjà. Oh, puis regardez. Genèse, mais les, comme il y a une... Hein ? Ou bien fouillez dans Genèse, ça est dedans. Eh, ça est dedans. Oui, c'est où ? Genèse, chapitre 4. Genèse chapitre 4. Ɖěe hwɛhuhu ɔ́ byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ tlóló lě é kpowun ɔ́, é vɔ. Ɖěe hwɛhuhu ɔ́ byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é jɛ zǐngídi xɛ. Le chapitre 3 parle du péché dans le monde. Et le chapitre 4 là, ça a commencé. Ça se commence. Kayɛ́n hu nɔví tɔn Abɛ́li, ɖó Mawu yí vɔ̌sísá Abɛ́li tɔn wútu, bó ma yí éyɛ́ Kayɛ́n tɔn ǎ wútu ɔ́. Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖɔ? Nǔ énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ? Ɛ̌n? Wǔhwan, la jalousie. Mǐ mɛ e nɔ tínmɛ gbe lɛ́ɛ, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ bouger le corps. La jalousie. La jalousie. La jalousie. Hǔn, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ, yě mlɛ́ Kayɛ́n sín ali. Étɛ́ lɛ́ɛ ɖo mɔ̌? Nǔ nukɔntɔn ɔ́, wǔhwan. Nǔ wegɔ́ ɔ́, mɛhuhu. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí gbɛtɔ́ kpíkpé ǎ. Nǔ e wa wɛ mɛ ɖě ɔ́ ɖe ɔ́, é nyɔ́. Ée nyɛ ka wo jɛ fínɛ́ bɔ nyɛ wo gba afɔ é ɔ́, é wá fínɛ́ ɔ́, é ɖó ná yi nukɔn ǎ. Bɔ mi tunwun fɔngbe ɔ́ sín. Nɛ̌ fɔngbe ɔ́ nyí gbɔn? Asɔn ma jlɔ́ ǎ, degɔn ná jlɔ́ ǎ. Bɔ degɔn kpó asɔn kpó bǐ ɖo klɔjɔ ɖo xwé ɔ́ tɛ́ntin. A kpɔ́n ganjí ɔ́, asɔn kpó degɔn kpó, mɛ̌ ka hɛn ná yá wǔ jlɔ́? Mɛ degɔn ná yá wǔ jlɔ́ a? Bɔ din asɔn yɛ nɔ fínɛ́ bo ɖɔ lé émí lɛ́ɛ má jlɔ́ ǎ, degɔn kún si jlɔ́ ó. Degɔn ka jlɔ́ hú i. É nu jɔ ná wa ɔ́, é mɛ é ná wa, é ná ɖe ali nú degɔn bɔ é yá wǔ jlɔ́ bó ná gɔ́ alɔ nú éyɛ́ bɔ é ná jlɔ́ wɛ. La plupart du temps, c'est ça. Ceux qui ne sont pas à niveau, ceux qui ne peuvent pas aller au niveau de là où l'autre est, c'est eux qui se jouent les plus zélés et les plus jaloux et ils trouvent toujours un moyen de mettre les bâtons dans les roues de l'autre. Or, s'il avait laissé l'autre évoluer, il pouvait profiter de son ombre. Mais non, il ne va pas faire ça. Ényí a lɔ̌n byɔ́ tɔ mɛ lě bó jɛ tɔ lin jí kutukutu ɔ́, ná ɖɔ é kpɔ́n, é kpɔ́n, é ɖo afúntúntún bló wɛ. Et ils sont capables de démontrer que tu soulèves la poussière quand tu es en train de nager. Ils sont capables. Gbɛtɔ́ ma jibojú ama ɖó ɖé lɛ́ɛ ɖo mɔ̌, bɔ azɔ̌ énɛ́ wɛ yě nɔ wa. Yě mlɛ́ Kayɛ́n sín ali. Étɛ́ wɛ Abɛ́li, étɛ́ hwɛ ka bló bɔ Mawu yí vɔ̌sísá towe bɔ é má yí nyɛ tɔn ǎ? A ma ɖɔ nú mì bónú é jɛ hweɖévonu ɔ́, nyɛ ɖésú ná bló nǔ ɖokpó ɔ́ bɔ Mawu ná mɔ tɛn bo dó yí vɔ̌sísá ce ɖésú a? Hwetɔ́nnu ɔ́, ntɛ́ Mawu ka ɖɔ nú Kayɛ́n? Nú mɛ e nɔ xa Bíblu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ntɛ́ Mawu ɖɔ nú Kayɛ́n? Mawu ɖɔ xó ɖokpó n'i cóbɔ é yí dó nǔ ɔ́ sin. Mawu ɖɔ xó ɖokpó nú Kayɛ́n cóbɔ é dó nǔ ɔ́ sin. Xó tɛ́? Xó tɛ́ Mawu ɖɔ n'i? Ɛɛn, cóbɔ é hu nɔví tɔn. Non, non, tu peux rester là, regarder. Ɛn? Mawu ɖɔ xó ɖokpó n'i sín. Mi ba nú mì ɖo Mawu xó ma mɛ. Mawu ɖɔ xó ɖokpó n'i. C'est quoi la question ? Tu as dit quelque chose à Caïn avant même qu'il ne commette son forfait. Ah oui. C'est quoi ? Tu as dit ? Papa Élisée, mi ò fínɛ́ a? Mi ò sú ɖɔ mi ò fínɛ́ o. É yɔn. Étɛ́ wɛ? Étɛ́ wɛ? Xó tɛ́ wɛ Mawu ɔ́ ɖɔ nú Caïn hwenu e é jló ná hu nɔví tɔn é? Xó tɛ́ Mawu ɖɔ n'i? Le péché est couché devant ta porte. Mais toi, domine sur lui. Mi ka fínɛ́ gbɔn e? Mi ba verset nu. Étɛ́ ɖɔ? Xa bo, xa Xa bo, xa bo. Eh oui, tu peux même lire. Et l'Éternel dit à Caïn : pourquoi es-tu irrité ? Et pourquoi ton visage est-il abattu ? Verset 7. Certainement, tu agis bien, tu relèveras ton visage, et si tu agis mal, le péché se couche à la porte, et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur lui. Oui. Mɔ, étɛ́wútu a ka xomɛ sin wɛ din? A wa nǔ ɖagbe ɔ́, ɖagbe ná tɔ́n nú we. Ényí a ka ma jǎ bló nǔ ɖagbe ǎ ɔ́, bó tunwun ɖɔ lé hwɛhuhu ɔ́, é mlá nyǐ ɖo hɔn towe nukɔn. Bló nǔ e sɔgbe ɔ́, ɖu ɖo jǐ tɔn. È sá ná ɖɔ xó nú mɛ wú gǎn mɔ̌ ǎ. Mawu ɔ́ ɖésú wɛ wá bó wá ɖɔ xó n'i mɛ, nyi wɛ gbɛ́ vɔ̌sísá towe. Ní ɖɔ a wa nǔ e jlɔ́ ɔ́, ná yí vɔ̌sísá towe sín. É ɖɔ éǒ, Mawu wa o mɔ nǔ cí ǎ. Et c'est comme ça il va aller faire ce qu'il doit faire. Et puis, il va se comporter comme le saint patron des impolis. Ɖě e ná é hu nɔví tɔn bó lɛ́ kɔ wá ɔ́, Mawu kan nǔ ɖokpó byɔ́ ɛ, étɛ́ ɖɔ n'i? É ɖɔ fítɛ́ nɔví towe ɔ́ ka ɖe? Caïn, nɔví towe Abɛ́lu ɔ́ ka lo? Bon, étɛ́ ɖɔ n'i ? Le patron des indisciplinés, qu'est-ce qu'il a dit ? Le saint patron des impolis. Hey. Suis-je le gardien de mon frère ? Suis-je le gardien de mon frère ? Je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère ? C'est le verset 9. Verset 9. L'Éternel dit à Caïn : où est ton frère Abel ? Il répondit : je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère ? É ɖɔ, é Mawu nú we ma ɖɔ ma ja bló a. É ɖɔ Mawu ɖɔ son intime mɛ. É ɖɔ suis-je le gardien de mon frère? Donc, e ya tɔn wa ine, bala mɔ bló. N tɛ ba la mɔ bló. Hey, hey. Quitte là. N tɛ wɛ tsokoto tó. Oui, pasteur. Balamu, é ya kwɛ. Bɛsi ka lɛ ko lɛ ko sɔ́ jó n'i. O Balaki ylɔ́ ɛ. Bó ɖɔ n'i a dó nu Mawu gblɛ nú émí. Mawu ka ɖɔ éǒ, nǔ mɔ kɔkúɖó ná jɔ o. Tí wɔ́n ká sɛn ta ká bó yi. Mawu wá fɛ́ mi bó ɖɔ, mo sɔ́ tɔn jí bó ɖɔ nɔ́, kúkú se jijɛ o. Mɛ e Mawu ma dó nu ǎ é, gbɛtɔ́ si dó nu. Très bien. Mɛ e Mawu ma dó nu ǎ ɔ́, gbɛtɔ́ si dó nu ǎ. Télé tín ɔ́. Nǔ e nyí mɛ Mawu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ yě wú. C'est-à-dire nǔ e Mawu sín togun, mɛ e ɖo Mawu sín gbe jí ɔ́ ɖo ɖǒ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ yě wú. Bɔ ée vɛ́ yě wú ɔ́, lě e è nǎ wa gbɔn bó ná hɛn nǔ gblé dó yěɖɛɛ lɛ́ɛ wú ɔ́, é sín kan wɛ yě nɔ xo. Gbɛtɔ́ e xó ɖɔ wɛ Judi ɖe sín aga dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ yě nyí. Nǔ e kan Mawu lɛ́ɛ ɔ́, ɖě kan yěɖɛɛ lɛ́ɛ ǎ. Lě e è nǎ wá gbɔn káká bó ná dó kpo hwɛ ɔ́ mɛ nú Mawu we ɔ́, alǒ Mawu ví lɛ́ɛ é ɔ́, é sín kan xo jí é nɔ ɖe. Gbɛmɛ fí ɔ́, fí atɔn ka ɖe ǎ. Nú a ma ɖo awǒvi kan nu ǎ ɔ́, a ma ɖo Mawu kan nu ǎ ɔ́, awǒvi kan nu jɛ́n a ka ná ɖe. Nú è sɔ́ nǔɖé bó ná bló bó nɔ lɛ ɖo agun jí vlafo bó nɔ hwɛ ɔ́, lě hwɛ a gbɔn bɔ nǔ ɔ́ ná gblé ɔ́ sín kan jɛ́n a nɔ xo ɔ́, mɛ e sín vǐ wɛ a nyí ɔ́, mɛ e sín azɔ̌ví wɛ a nyí ɔ́, nyɛ wɛ ná ɖɔ nú we ǎ mɛ. Hwɛ sɔ́ a wo tuun sín, a wo tuun. Gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin mɔ̌. Yě kɛ yě ɖo ée lě ɔ́, nǔgblégblé nɔ tɔ́n sín nu mɛ yě. Yě ɖo ée lě ɔ́, nǔkpíkpé ɖěbǔ nɔ tɔ́n sín nu mɛ nú yě ǎ. A ma nyí Mawu sín mɛ ǎ ɔ́, a sixú gɔn awǒvi sín mɛ nyí ǎ. Amɔ̌ nǔ e nyɔ́ ɔ́ ɖíe mɛ, Mawu hɛn ná ɖe gbe nú sɔ́ bɔ sɔ́ ná ɖɔ xó. Allô pasteur, hɛn ná ɖe gbe nú sɔ́ bɔ sɔ́ ná ɖɔ xó. É hɛn ná ɖe gbe nú nǔ ɖěbǔ nɔ, bɔ nǔ ɔ́ ná ɖɔ xó. Ɖó Mawu e gúdo wɛ mǐ ɖe ɔ́, Mawu e ba wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖe, Mawu e gúdo wɛ mǐ ɖe, Mawu e sɛn wɛ mǐdɛɛ ɖe ɔ́, nukún tɔn ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí égbé sɔ égbé sɔ, ganmɛ ganmɛ, bɔ nǔ ɖěbǔ e mɛ ɖokpó kpó bó bló é bǐ mɔ wɛ. É kpɔ́n bǐ ɔ́, oo, nǔ élɔ́ wɛ kpowun. Les enfants s'amusent. É wɛ. Mi mɔ yɔkpɔ́vú ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nǔ élɔ́ wá yiyi wɛ. Avion nɔ gbɔn aga, jɔmɛhún nɔ gbɔn aga bó nɔ yi bó nɔ wá, bó nɔ gbɔn aga bó nɔ yi bó wá bɔ é ɖɔ papa papa, xɔ só ná mì má ɖe dó agahún. Étɛ́ papa a ná bló? É wá kpé go bó ná kpɔ́n. A tuun nǔ e ɖɔ a ɖe ɔ́ ǎ. É ɖe só dó agahún ta o. Ok. Donc, mɔ̌ wɛ mɛ lɛ́ɛ tíin o, é hɔn Balamu, Balamu gbɛzán wɛ yě nɔ ɖe. Mɛ atɔngɔ́ ɔ́ xó ɖɔ ɖe ɖɔ Kole, mɛ̌ ka nyí mɔ̌? Yě mɛ atɔn wɛ è nɔ yá wǔ ylɔ́ mɛ. Yě mɛ atɔn é wɛ è nɔ yá wǔ ylɔ́. Mɛ ɖokpó nɔ nyí Ɛhɛn. Abiram. Abiram, Kore, Datan. Ayǐkúngban fɔ yě yi. Étɛ́ yě bló? Je suis en train de chercher le parallèle, mais le truc là, ça me met tellement de versets en anglais, je sais pas. Ok. Étɛ́ yě bló? Yě fɔ́n gǔ dó mɛ jí. Yě fɔ́n gǔ dó Moyizi jí. Yě fɔ́n gǔ dó Moyizi jí. Bó lɛ́ ɖɔ étɛ́? Ényí ɖɔ gǔ ká lɛ́ yě fɔ́n dó Moyizi jí ɔ́, é má ná kpɔ́n te ǎ. Étɛ́ yě lɛ́ ɖɔ? Émí ná jɛ nukɔn, bɔ yě ná lɛ́ kɔ yi fítɛ́? Yě ná lɛ́ kɔ yi Ejípu. Émí ná jɛ nukɔn, bɔ yě ná lɛ́ kɔ yi Ejípu kannumɔgbénu. Alors, comment? Trop c'est trop. Fils de Coré. Mais sinon, dans mon mien. Je suis en train de voir. Je trouve pas, mais bon, c'est pas grave. Bah, 6 minutes. Hein? 6 minutes. 6 minutes, ok. Donc, Abiram, Kore, Datan, yě ɖe fɔ́n gǔ dó Moyizi jí bó ɖɔ lé Moyizi lé, nǔ e jijɔ wɛ dɔ̌n, nǔ e jɔ wɛ dɔ̌n lé, é ɖó ná lɛ́ kɔ ɖó mɔ̌, éyɛ́ ɖó ná gosín mɛ lɛ́ɛ nu, bɔ mǐ ná kplá mɛ lɛ́ɛ bɔ mǐ ná jɛ nukɔn bɔ yě ná yi nǔ élɔ́, yě ná yi Ejípu tomɛ, bɔ Mawu ɖɔ Moyizi ɖɔ káká jɛ mɛ jí. Ayǐkúngban kɛ nu mi yě. Gǔfɔ́n dó mɛ jí ɔ́ nyí nǔjɔnǔ a? Gǔfɔ́n dó Mawu zɔ́watɔ́ jí ɔ́, é nyí nǔjɔnǔ a? C'est vrai que mɛ lɛ́ɛ nɔ zé passage énɛ́ bó nɔ zé Abiram, Kore, Datan bó nɔ ɖɔ lé nú mɛɖé fɔ́n gǔ dó émí jí, ayǐkúngban kɛ nu bó ná mi mɛ. Éeǒ. Bíblu ɖɔ mi ɖɔ lé, mɛ ɖěbǔ fɔ́n gǔ dó mɛ ɖěbǔ fɔ́n gǔ dó nukɔntɔ́ jí ɔ́, ayǐkúngban ná kɛ nu bó ná mi ǎ. Lo ɔ́, é ka nyɔ́ bɔ è nǎ bló mɔ̌ ǎ. Ɖó Mawu wɛ sɔ́ mɛɖé, mɛ ɖiɖe tɔn sɔ́ dó nukɔn nú togun tɔn, bó ná ɛ acɛ ɖɔ lé é ní kun togun ɔ́. Ée mɛ ɔ́ sí te bó jɛ togun ɔ́ kun jí bɔ togun ɔ́ jɛ nukɔn yi jí é ɔ́, bɔ yě wá nɔ gǔdo bó ɖɔ lé togun ɔ́ kún ná yi fínɛ́ ó ɖé, fí lě wɛ é ná yi. Non, tu peux pas dire ça. Toi, tu es qui? Tu n'es personne. Bónú Mawu ɔ́ ja ná punir we gbé ɔ́, nyɛ wɛ ná ɖɔ lě é ná punir we gbɔn ǎ. Ayǐkúngban hɛn ná kɛ nu mi we nǔgbó mɛ. É ko lɛ́ bló ɖě bɔ un mɔ ǎ. Amɔ̌, ɖi lě nɔ ce nɔ ɖɔ gbɔn wɛ. Nú mǐ nyɔ́ nyǐkɔ nyí ɔ́, han ná nyɔ́ mǐ mlá. Nú mǐ nyɔ́ nyǐkɔ nyí ɔ́, han ná nyɔ́ mǐ mlá. Nú mi yi xwé gbe gbadanu din, bɔ è kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ mi ka se ɖo Mawuxɔsá gbadanu din, étɛ́ mi ka ná ɖɔ? Étɛ́ mi ka se? Mi ná ɖɔ nyaví awɔntín vɔvɔ énɛ́ e nɔ nukɔn dɔ̌n bó ɖɔ xó káká é ɔ́, é wlí nǔ ɖɔ káká bɔ nyɛ ka gbɔ nɔ te bɔ amlɔ kɛ́ɖɛ́ nyɛ tɛ dɔ́ lɔ. Surtout ɖě zogbɛ́n ma tɛ ɖe bó nɔ yá mɛɖé mɔ wɛ lɔ ǎ. Amlɔ kɛ́ɖɛ́ nyɛ dɔ́. Nyɛ se nǔ ɖěbǔ ǎ. Étɛ́ lɛ́ɛ mi ɖɔ? Ɖɔ hwɛ tɔn kló, alǒ e hwewú mɔ̌ kpɛɖé lɛ́ɛ ɖe. Mi ma ɖɔ mi ná yi a mɛ, é xo 26 mɛ. Mɛ yá ɖɔ mɛ yá yi mɛ. Bó jí sin flú mɛ alo? Ɛɛn, tá mi ɔ́ dó yi tó yi. Christelle est là ? Ah, elle rit. J'ai entendu son rire. J'ai entendu son rire. Christelle, ɖɔ xó ɖokpó mi tó é. Ɖɔ xó ɖokpó mi ma wlán dó CV ce mɛ. Christelle. Aleluya. Ah, é siro fúnɛ. Oui. Nú mǐ ná hɛn nǔɖé sín 7, 8 gɔ́ mɛ, mǐ mɔ nǔdósin e nyí Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó nu lɛ́ɛ tɔn. Bɔ nǔdósin yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e dɔn wá nú yě ɔ́, mǐ yí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e nyí nǔ wɛ ɖɔ Mawu ɔ́, é nɔ dó ba nú gbɛ. Dieu punit le péché. Nǔ énɛ́ nyí nǔ ɖaxó e mǐ hɛn sín akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́. Mǐ wá yi 9gɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ 9gɔ́ ɔ́, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ awǒvi ɔ́, é wá hwlɛ́n é nyí cyɔ Mɔyízi tɔn xá angɛ́li Micɛ́lu. Mǐ nɔ fínɛ́ kpɛɖé, bɔ mǐ tínmɛ mǐ ɖɔ ɖo fí ɖokpó géé ɖě ɖo Mawuxó ɔ́ mɛ bǐ xwíí ɔ́, fí ɖokpó géé ɖě nǔjijɛ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ ɖe ɔ́, é nɛ́. Hǔn, nú mǐ zé Mawuxó ɔ́, c'est les faits. Nǔ jijɔ lɛ́ɛ. Nǔ jijɛ lɛ́ɛ kpó wɛnxwidodó lɛ́ɛ kpó ɖe. Wɛnxwidodó lɛ́ɛ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ e mǐ ɖó ná bló lɛ́ɛ nɛ́. Nǔ jijɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ, bɔ yě hɛn ɔ́, yě ná lɛ́ wá jɛ. Mɔ̌ mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ énɛ́ ɔ́, nǔ jijɛ wɛ é nyí. É sì lɛ́ wá jɛ. Bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn hɛn ná jɛ dó mǐ jí. Amɔ̌ étɛ́ mǐ ná bló? Mǐ ná xo ɖɛ. Mǐ ná nɔ xo ɖɛ wɛ. Awǒvi hɛn é ná hwlɛ́n cyɔ mǐtɔn ɖɔ mǐ ɖe a kabǐ? Awǒvi hɛn é ná hwlɛ́n cyɔ mǐtɔn. Cyɔ mǐtɔn wɛ, é cyɔ wɛ ǎ. Nǔ jijɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, hamɛ ɖé lɛ́ɛ sì jɛ. É sì cí dǒ ná mǐtɔn jí. Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, awǒvi sì dó nǔ sin, kpan nukɔn mǐ, é hɛn ná ván nukún dó mǐ. É ka wá jɛ mɔ̌, mǐ ná jɛ zunzun jí wɛ a? Mǐ kpɔ́n akpáxwé ɔ́, é ɖɔ angɛ́li ɔ́ kún ɖɔ fí n'i ó. Amɔ̌ nǔ ɖokpó e é ɖɔ wɛ ɖɔ Mawu ná dɔn tó n'i. Nǔtɛ́ wɛ mǐ ná nɔ wa? Awǒvi ván nukún dó mǐ, abǐ é jɛ dǒ sín xá mǐ jí bɔ mǐ mɔ, mǐ ná cí xwíí wɛ a? Mǐ ná cí te, bó ná xo ɖɛ, bó ná ɖe gbe dó e. Ényí ɖɔ ɖěmɛ ɔ́ zɔn kɔ mǐtɔn jí ɔ́, é wɛ mǐ ná dó gbe fífá bó ɖɔ Mawu ní dɔn tó nú we ɔ́, é nyí mɔ̌ wɛ a? Mǐdɛɛ ma nyí ange nɛ́. Alors, on lui a mis les liens. Donc, mǐ ná xo ɖɛ, se nɛ mǐ ɔ́, mǐ ná cí te bó xo ɖɛ. Ok. Din ɔ́, mǐ wá yi nukɔn. Mɛ ɖokpó géé xó ɖɔ è ɖe bɔ nyí gbɛtɔ́ baɖabaɖa bó lun byɔ́ mɛ lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ ɔ́ ɖo verset. On a commencé à partir du verset 3 là-bas. Gbɛtɔ́ baɖabaɖa é, gbɛtɔ́ ayixa ma sɔgbe ná nɔ, gbɛtɔ́ ma ɖu gbǒ jó ama dó, gbɛtɔ́ e nǔ gblégblé jɛ xá ta tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě lun byɔ́ agunví lɛ́ɛ mɛ, bó jɛ nǔ gblégblé dó sin jí. Nǔ e yě nɔ dó sin lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ Judi ɖo xixa wɛ, bó yi wɛ. Nǔ ɖěvo e mǐ yá ɖɔ é ɔ́, é ɖɔ lé yě sɔ́ yě mlɛ́ Kayɛ́n sín ali. Yě wa nǔ Baláamu ɖɔhun, bó xwedó Kolée. Mǐ ɖɔ xó dó Kayɛ́n wú. Kayɛ́n ɔ́, nǔ e é wa é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é hwan wǔ, lobo hu mɛ, hwan tɔn dɔn ɛ bɔ é hu mɛ. Mǐ ko yi nukɔn ɖé mɛ ǎ, amɔ̌ mǐ ɖó ná tuun ɖɔ lé mǐ kún nɔ ná hwan wǔ mɛ ɖě wú ó. É nyɔ́ n'i ɔ́, mǐ ná xo ɖɛ xá, nú mǐ ɖésú mǐ ba ná nyɔ́, nú é nyɔ́ nú mǐ ɔ́, mǐ bó kan nǔ byɔ́ ɛ bó, é ná ɖɔ nú mǐ lě e é bló gbɔn ɔ́ sín. Alo? Baláamu yɛ ɔ́, é yá ajɔ ɖu, bó ná dó wa nyanya dó mɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖésú ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ e lun byɔ́ agun mɛ, bó jɛ nǔɖitɔ́ nyí lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wa nǔ mɔ̌kɔtɔn. Yě mɛ wɛ mǐ ɖe a? Alǒ Mawu sɛntɔ́ lɛ́ɛ mɛ mǐ ɖe? Kolée lɛ́ɛ, yědɛɛ nɔ fɔ́n gǔ dó nukɔntɔ́ jí, bɔ nɔ lé, ayǐkúngban kɛ nu mì mɛ. Éǒ, bɔ ya, ayǐkúngban ná kɛ nu bó ná mì mǐ ǎ. Nú mǐ nyí Kolée ɔ́, ayǐkúngban ná kɛ nu bó ná mì mǐ ǎ. Lo ɔ́, é ka nyɔ́, Mawu nɔ dɔn tó nú mɛ. Mɔ̌ nyí ɖɔ lé, mǐ ná ɖo wɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí bó flín énɛ́ lɛ́ɛ kɔ́kɔ́kɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé mǐ kún wá bó jínjɔ́n fí yǎyá ó. É ná cɛ nú mi, mi kú dó mɔjɛmɛ bónú mǐ ná ɖɔ ɖɔ é yi Aklúnɔzán gbe, bónú mǐ ná lɛ́ yí kplɔ́n ɖěvo dó Judi ɔ́ jí. É zɔ́n. Je sais pas comment finir ça. C'est pas grave. C'est bon. Voilà. Voulez-vous vraiment arrêter la diffusion ?